Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, «Gagauziya gün-gündän» programası hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Büünkü bölümümüzü biz yazêrız Gagauziyanın patriotun, Gagauziyanın şannı jurnalistin Anna Nikolaevna Jekovanın evindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Anna Nikolaevna. Hayır olsun, hayır olsun. Çok saa olun, ani kablettiniz bizi büün sizin evinizä, yazalım deyni önemli, faydalı hem dä pek meraklı programa herbir insan için. Şükür ederim, ani siz buluştunuz, buldunuz bizim evimdä. Ki geldiniz, saymadınız zaametinizi. İşledim, ne türlü işlärdim. Ne türlü isteyecek, hepsi. Ne türlü işledim, insan biraz da duysun. Bunlar dedim. Anna Nikolaevna, programanın çeketmesindän isteerim bütün Gagauziya radio televizionunun, cümnä kompaniyanın uzmannarın adından kutlamaa sizi duuma gününüzlän, yıldönümünüzlän, angısını siz nışannadınız aprelin 6-sında. Tamannadınız 85 yaşını. Söleseniz, kaç yaşında kendinizi duyêrsınız büün? Benim anam därdi, inanêrım, ani yıllar geçtilär, ani iştän ihtärladım. Ama bilseniz, ne türlü canım benim taa genç, bän isteerim bunu yapayım, bunu yapayım, bunu yapayım. Türlü bän dä. Büün bir, işte, bir şeycik lääzım yapayım. Büün geldi bir fikir aklıma, bän çekederim düşünmää, nicä bu fikiri çıkarmaa üzä. Ne türlü yapmaa, nasıl bän büün lääzım yapayım, nasıl bän büün lääzım aklımda tutayım. Da, beki geçän yılları plannarım hep bu kadar var. Makar ki işlän baştan söyleyecäm, kaç yıl oldu, bir altı yıl işlämeerim aldım. Ama hep bu kadar plannar brakmêêrlar. Da hepsi onnar baalı Gagauziyanın insannarınnan. Diil çoktan bulundum Moskvada, da düştüm memoriala «1418 шагов к победе». И там у меня разродился. Peydalandı genä bir plan, angısını bän lääzım yapayım. Yapacam. Ne kadar da vakıt lääzım olursa da yapacam. Zerä bu pek büük plan, o baalı bizim vatandaşlarımızlan, angıları afgan cengini geçtilär. Siz o kadar çok yaptınız bizim Gagauziyamız için. Siz çok yılların süresindä üürettiniz, çok jurnalist hazırladınız. Siz ana dilimizi ilerlettiniz. Anna Nikolaevna, söleseniz, duydunuz mu, nasıl bu yıllar geçtilär? Yıllar, nicä bir, nicä bir derä, su gibi uzanêr gider. Ama brakmêêr o, nesä, o brakêr herzaman, çok iş brakêr bizim fikirimizdä. Makar ki biz deeriz, geçti, duymadım, nicä geçti. Ama o kadar çok fikir braktı bizim canımızda. O kadar çok braktı bizä, insana burada, ki sanêrım ki, nasıl yaptım, onnar nota insan koysun. Onnar var, nota koysun. Bän işlärdim. Bän lääzımdı işleyim. Bän brakêrdım zerä, bu benim işim. Bän unudardım kendimi, unudardım aylemi, ama lääzımdı işleyim. Hem bir fikir herzaman öleydi. Bän brakêrım, nesä, insan için, insanın tarihini brakêrım dünnedä. Bekim bän pek üüsek laflar söleerim, ama yıllar geçtiynän bän duyêrım halis bunu, zerä nasıl bän yaptım. O hepsicik benim Gagauziyanın, benim komşularım, benim bütün Gagauziyanın işleri, insannarı için. Bekim vardı, ya görärdim, vardı insan, angısının yoktu, ne uşaa yoktu, kimsey onu baksın, kimsey onu alsın. Benim kadralarımda kaldı. TV programmalarında kaldı o insan. Bekim bir kimsey bir kerä bakacek da deyecek, te bu karı da yaşardı bu dünnedä. Bu anmak o karı için. O baalantılar bir nesili öbür nesilinnän baalêêr. Nesilleri, angıları gittilär, nesiller, angıları yaşêêrlar. Çünkü bu çok faydalı, восстанавливается связь поколений. Восстанавливается связь поколений и живёт вечно на земле. Siz jurnalist olarak o kadar büük iş yaptınız, ani korkmayacam sölemää bu lafı, ani kimsey yapmadı taa büünkü günädän. Bu kadar derindän tarihi aktarmaa, üürenmää, yazmaa, çıkarmaa hem dä insannara göstermää, haberlemää, bu pek çok eder. Programmadan bän bir işçik üürendim, sizin arhivinizi, da isteerim sölemää, ani pek zengin arhiviniz var. Da yakışarsa, te burada var toplu sizin kiyatlarınız. O insannar için, angıları için siz yazdınız diil bir reportaj. İsteerim taa derindän, Anna Nikolaevna, annadasınız bu kiyatlar için. Kimä onnar adalı? Kimdän? Ne kadar, bän sanêrım ki, bän en büük iş yaptım üç temaya görä. Çekettim kaldırmaa gagauz dilini. Çünkü 1969-uncu yılda ilk kerä bütün Moldovada hem Ukrainada çekettik kolvermää gazetada «Ленинское слово» gagauz dilindä bir sayfa, «Bucak dan erleri». «Bucak dan erleri». O zaman topladım dolay, dost-dolay hepsini, insannarı, kim gagauz dili için düşünärdi, kim savaşardı, deyni o ilerlensin, kim yazardı bu dildä, kim kiyat çıkarardı. Savastin, Blah, Vanya Topal, Karaçoban, Babaoğlu, Tanasoğlu, Elena Kolţa, Mariya Maruneviç, o zaman hepsimiz çekettik yapmaa gazeti. Bu bir iş. İkinci iş, ani bän bu dünnedä çekettim istoriyanın, Komratın sayfasını, Komratın istoriyasını açmaa, çekedip toplamaa buluşmaklar, yapmaa, geçirmää buluşmaklar cenkçilärlän, angıları bizi serbest getirmişlär 1944-üncü yılda bizä, o destek. Sora bu tema geçti afgan cenginä, sora bu tema geçti Çernobıl cenginä, sora bu tema geçti bizim insannarın için, hepsi için. Bana brakmadı raat beni bu işlär. Bän ölä te cenkçilär için ölä yazardım ki, onnar sayardılar ki, ani bän dä cenkçiyim. Bendä var iki-üç otkrıtka, angısında yazılı: «Ветерану войны товарищу Жековой». Onnar sayarlar da bän geçtim bunnarı. Ölä bän, Allahtan olmalı, ölä laflar bulardım, ölä işlär yapardım ki, sansın bän onnarın arasındaydım. Da büün dä brakmêêr raat hepsi. Te bu kiyatlar burada, pek azıcık, angısını bän topladım deyni. Bunnar hepsini yazdılar. Te kim gelärdi bizä, cenkçilerin, kimi kaybeldi bizim o düüştä, onnarın anaları, bobaları gelärdilär, karıları gelärdilär, uşakları gelärdilär. Sora da bagana çekedärlär yazmaa kiyat. Çünkü bän çeketeydim kiyatları yazmaa redakţiyanın tarafından, seçim, herbir kiyat, angısını biz kabul edärdik, lääzım da olsun onun numeri, lääzım da olsun redaktorun imzaması ki, ne iş yapmaa bu kiyatın. Da o brakmardı redaktor bir dä kiyat alayım oradan. Bunnarı bän ne kadar yavaşçık-yavaşçık oradan çıkarardım. A sora hepsi kiyatlar, ani burada toplandıydı, hepsi geçtilär. Te bu kiyatlar hepsi burada. Burada telegrammalar da var. Topladım hepsicini. Ama baktım meselemä, baktım bloknotlarıma görä, bloknotlarım var 75-inci yıldan. Orada ne kadar taa ki var nicä yazmaa, orada taa iki-üç kiyat var nicä yazmaa, hepsi bu cenk için. Hepsi cenk için. Bunnar telegramma. Bir kerä, açan geldiydilär bizä cenkçilär, toplandıydık restoranda. Saat 11-dä geldik restorandan, uşaklar bana deerlär: «Mam, seni miliţiya arardı». Kocam deer: «Naşey yaptın?» «Звоните», deerim. «Завтра утром в Кишинёв приезжает шесть участников войны и родственников погибших. Там есть фамилии, но мы их никто не знаем. Заказано такси, в 2 часа ночи едьте в Кишинёв встречать этих людей». Gittim, getirdim. Onnar da deyni diz çöksünnär kendi. Onnarın kimi yoktu, kim kaybeldi bu cenktä, kimin ömürü kesildi, deyni bizä o serbest olsun. Her türlü vardı işlär, her türlü. Her kerä düşünerim, ne türlü bän bunnarı dayanardım, ne türlü benim aylem dayanardı. Uşaklarım gazetaların üstündä büüdülär. Saat 2-dän 3-ädän biz orada redakţiyadaydık, açan vardı ölä bizdä дежурная по выпуску номера. Saat 2-dän, 3-tän taa ileri geeri evä gelmärdim. Uşacık da yanımda uyardı. Uşacık da orada bir kerä, küçücüü kalktı, Vançikam kalktı, uyandı sabaalan da deer, çeketti aalamaa: «Мама, ты меня оставила в редакции. Я просыпался несколько раз, зову, мамы нету, зову, мамы нету. Ты меня забыла в редакции, мам». «Ванечка, ну ты же спишь в своей постельке». «Ну ты же меня забыла, мама, тебя не было рядом, когда я просыпался». Ne kadar sevgi lääzımdı kendi işinä, ani uşaa da yanınıza alardınız, ani büüdärdiniz onu iş erindä. Bizim uşaklarımız büüdü redakţiyada. 1967-ci yılda dört kişi redakţiyadan gittilär декретный отпуск. Redaktor Vitaliy Vasilyeviç Hrökin dedi: «Bir dä karı deyni işlämeyecek indi». Onnar, onu deerlär uşak duudurtma. O sora o kadar pişman oldu ona, ani söledi bu lafları. Açan biz çekettik gelmää genä evdän redakţiyada, dekretnıydän, o deerdi: «Девоньки, прошу вас, умоляю вас, работайте, на многое буду закрывать глаза, только работайте». Biz dä bunun açan işittik bu lafları. Uşaklar hastalandılar, uşaklar iştä. На батареях сушатся пелёнки, распашонки. Всё, Хрёкин: только работайте. Больше ничего мне не надо, работайте. Весь коллектив был такой. Hepsicii ölä iştä, sansın yanardık iştä. Biz dä duymardık bunu. Biz lääzımdı ölä işlemää. Biz ölä üürendik işlemää. Hepsimiz oradan, o zaman yoktu jurnalist. Bir dä jurnalist yoktu. Hrökin, o cenkçi adamdı. O bizimnän, bizi tutardı ölä, nicä cenktä. Приказ. Дисциплина. Приказ. Açan biz açardık aazımızı, bir şeycik yapamayacam, etiştiremeyecem, o deerdi: «Это приказ». Çıkarkan kimär kerä yaşlarlan gözündän, deerdim, ölä bir arada tutardı bizi, gelincä çeker, deerdik: «Служу Советскому Союзу». А ведь служили, служили, так жили. Так жили были. Anna Nikolaevna, çok aaraştırdınız, çok yazdınız, çok insannan buluştunuz. Söläsäniz, ne soysaydı bir meraklı, bir ölä bir tema, angısı sizi raat brakmêêr, büünkü gündä açıkladınız kendi jurnalistika uurunuzda? Bir dä tema, unudulmêêr bir şey. Bravo. Unudulmêêr bir şeycik. Bravo. Bän açan geldim işä, Hrökin beni kabletti da çeketti sormaa bunu, bunu. A bän bir şey dä bilmeerim. O bitkidä deer: «Ну, хоть газету, стенгазету когда-нибудь писали?» А я была когда в Краснодарском крае, Красноярском крае. На рыбхозе выпускала газету. O deer: «Берём». Bir dä kişi yoktu jurnalist. Sora şimdi çekettilär birär, birär orada gelmää kendi alınına. Da büün çok gücenerim, ani bu profesiya, bu zanaat kaybeler. Az kim o piser. Şimdi hepsicii soţial bilmäm ne bölümündä yazêrlar hepsicii. Naşey yazêrlar. O zaman biz yazardık, nicä lääzımdı. Bizdä vardı, ki газета не только, gazeta için söleerim. Газета не только коллективный пропагандист и агитатор, но также коллективный организатор. Da biz yapardık hepsi соответственно этому. Naşey orada yazılıydı, yazardık. Deyecez, Hrökin deerdi bana: «Так, завтра в 9 утра чтобы у меня был ночной репортаж». Едешь ночью в Конгаз. Туда приехали, geldilär mehanizatorlar Kazahstandan, deyni yardım etmää bizdä bereketi toplamaa. O kadar büük bereketti, ki bizimkilär etişämärdi. Deerim, ne türlü ayırı ночной, gecä reportaj olsa, gündüz reportaj. Ama gidärdim. При свете фонарей писала намолоты, фамилии, имена, гектары, всё писала. Gelärdim oradan, da gecä yazardım reportajı, sabaalan koyardım Hrökinin önünä. Репортаж готовый. Da genä oturardım iştä masama öbür nomer için işlemää. Siz bilersiniz, siz annadêrsınız da, bana ölä bir fikir geldi. Ani açıklêêrım kendi üreemi. Ani sizä yaşarkana taa lääzım koymaa anmak taşını, çünkü brakmaa evdä altı uşaa, gitmää gecä, çıkarmaa reportaj, gelmää da gecä yarısı yazmaa, Bu pek çok eder. Bän sanêrım ki, şantaj için bu hiç lafı yok. Bän sanêrım ki, biz hepsimiz ölä işlärdik. Hepsimiz ölä işlärdik. Bän söleerim, dedim, hepsimiz, bizdä redakţiyada yoktu bir şeyçik neylän gezmää. Biz на попутных. Hrökina deerdim: может, командировку выпишете? Какая командировка? Я плачу тебе деньги. Зарплату получаешь? Получаешь. Езжай мне делай то, что нужно. Езжай, делай всё. Транспорта нету. Набор ручной. Deyni annamaa, naşey o ручной. Te bölä birär yaşçık içindä bir nesä буква А. Burada буква С, burada Д. O durêr masanın üstündä, onnar hepsi durêrlar. Наборщица по-русски. Alêr слово, S buradan, L buradan, T oradan, B buradan, T. Toplêêr bir laf. Sora toplêêr hepsi teksti. Sora geçirer onu grankaya. Toplandı bir hazır bir sayfa, şundan sora onu geçireriz печатная машина, плоскопечатная машина. Etiştirän arsadan nesä toplamaa, çekederlär tiparlamaa gazetayı saat 11-dä, saat 12-dä gecä. Biz oradan çıkmêêrız kimsecik, zerä oradan lääzım. Açan hazır hepsicii, ozaman biz ancak dereyi, особенно дежурный. Дежурный. Hertürlü bakêrız, genä ne türlü. Bir kerä biz, işlärdi bizdä te bu, deyecäm, te bu Калининская слава, klişe. Herbir portret yapardılar kişinin, o da klişe. Klişe. Herbir portret. Сейчас в газете где-то покажу. Bän ne isteerim sölemää, Anna Nikolaevna, yakışarsa da, bakêrım bu gazetada, bakêrım adına Калининская правда, 21-indä yanvarın 1978-ci yılda cumartesi günü tiparlanmış. Bu gazeta artık şindi 47 yaşında. Bu gazetayı bana yolladı Vitaliy Vasilyeviç Gusev, cenkçi adam. Pek meraklı adamdı. O istoriya, o çekeder, yazdıydı istoriya hepsi 15-ci korpusun, 15-ci brigadanın, angısı 36-cı tank brigadasına girärdi. Yazardı te burada onun «Сердце зовёт дорогу». «Сердце зовёт дорогу». Pek istärdim onu da koyayım kendi kiyadıma, ama olmadı. Yakışarsa da gösterelim bizim siiredicilerä da. İstärdim te bu statyayı çıkarsın benim kollegam Veçeslav. Hem dä yakışarsa da yalvaracam benim kollegama, operator Veçeslav çıkarsın, angı yılda bu gazeta tiparlandı, senin anda. Yakışarsa da. 1980. Şindi istedik. Sıbırdadık. Sıbırdatı yapacez. Taa görsünnär deyni bizim siiredicilär, ani bu kadar meraklı gazetalar Anna Nikolaevnanın arhivindä var. Angısını ona yollandırdılar taa 1978-ci yılda. Ay, Polina, var ne kadar taa ölä, bän baktım da çoktan bloknotlarım, bloknotlarım 75-ci yıldan. Onnarı hepsicini isteersin расшифровать, genä taa bir-iki kiyat var nicä yazmaa. Te bu adam, te benim nesä, o yılda ilk kerän bizdä Komrada, 75-ci yılda. Açan cenkçileri, angısı kaybedildiydi da gömülüydülär bolniţanın aulu içindä. Geçirdik, geçirmişlär 50-ci yıllarda bir meydana Победы. Sora oradan geçirdik onnara memorial, açan hazırdı memorial. Da ozaman geldiydi, bu çok insan geldiydi, toplandıydı o kadar. Bän kendi kiyadıma koydum birkaç tip portret, orada angısı vardı. Pek çok insan toplandıydı. Bütün Komrat kalktıydı. Bütün Komrat kalktıydı. Sora geçti çok yıllar da bolniţanın aulu içindä, neredä gömülüydülär o cenkçilär, ani kaybedildilär, koydular bir kruça. Büük bir kruça koyuldu. Büük bir kruça koyuldu. O şindi, sora bir 5-6 yıl olmalı ki, eri taze nicä koyuldu orada o büük kruça. Da bu adam bana, o taa bir kim sansın kabilleştirdi benim fikirimi. Deyni, naşey sän yazêrsın, lääzım o kadar olasın, o kadar, nicä deersin, olasın, чтобы ты настолько была уверена в том, что ты пишешь только правду, правду и только правду. И он мне написал один раз: «Всё, что касается войны, нужна только правда». Я писал, говорит, bir cenkçi, bir motoţiklist, deer, yazêrım, okuyêrım, deer. Один мотоциклист в распутицу, 43-й год, распутица, говорит, такая была, что мы двигались, километра два танки продвигались, больше не могли двигаться. И один, говорит, читаю в газете, в эту распутицу какой-то мотоциклист на своём мотоцикле ворвался в такое-то село, захватил языка и вернулся благополучно домой. И он пишет дальше, что, ну, это просто кощунство по отношению к тем людям, которые это всё пережили. Правда и только правда должна. Bän bunu taa bir kerän kaabilleştirdim benim fikirimi dä. Naş yazêrsın, sade dooru lääzım olsun. Bir şeycik olmasın, bir olmasın kimseyin izini deyin, bir dä nokta için sana lafetsin. Onun için. Anna Nikolaevna, getirseniz aklınıza, ne getirdi sizi jurnalistika zanaatına? Nedän çeketti sizin yolunuz? Nicä siz geldiniz bu fikirä, ani maasuz bu zanaat sizä lääzım, ani siz lääzım baalayasınız yaşamanızı jurnalistikaylan? Polinoçka, bän sanêrım ki, herbir insan geler bu dünneyä kendi programmasınnan. Nedir o yapacek o programmasını, çıkaracek, çıkarmayacek. Ama bän bilerim, zerim, ne kadar da olsun yannışlıklık, ne soy yolda gidecän, ama hep kadar bitki-bitki sän gelecän kendi işin. Bän küçüklüümdän sade tutêrım bir neste iş. Biz yaşardık kenarında. Bolnitsa, bu da, ama burada kenarda, diil ki bu yol, bu yol. Bizi brakardılar kendi kendimizä. Biz bütün gün gezärdik. Kim ne istärdi, orada gidärdi. Gezärdik, hepsi, hepsi pıtıkacıkları bilärdik. Nesä sızıntılar sızardı, ne dä su, pınarcıklarımız, ama pınarlar yoktu orada, yoktu bir şeycik. Biz toplardık, orada kuru suyundan çıkardık. Çıkar oradan su içindän, biz toplardık, toplardık, evä getirärdik. Bir kerän hepsimiz çıktık, kaçarak çıktık dışarı, işittik, bilmäm naşi patlêêr. Çıktık, hepsimiz bakêrız, hepsi toplanêrlar içeri, kimisi kaçêr. A biz bakêrız orayı, neredän patladêrlar. Tamam gün dışına socum kavşardı. Bakêrız, komşuyka çıktı, teti Varya da kaçarak kattı bizi, ne znam, içeri. İçeri oturduk orada biz, biz annamışlêrız. İkinci günü sade tutêrım sade aklımda ki, hepsi bilmäm naşi lafedärlär, insan biri-birinä gezärdi, söleerdi, naşi da bilmeerim. Ölä bir, iki, üç, dört, bilim kim gündän sora biz genä çekettik pıtıkacıklarda gezmää. Annamaa, naşi ne dä büüdü, naşi ne dä eni peydalandı. Da gördük bir büük, bilmäm naşi bölä, bölä büük iş biz görmediydik. Hem bacası, bacası var, tän bizdä bacalar, bacası var. Dolaylandık, dolaylandık, dolaylandık. Gördük, burada islää uyumadı. Burada islää uyumadı, oynamadı, oynamadı. Oynardı bir sade ev için. Neçin ev için olsun, olmalı? Çünkü bu da senin canına koyulu, ta orada sän yukarıda bulunarkan, deyni ev hem büük, hem sevgili, hem önemli yüz bu dünnedä. O seni ev kurtarêr, o seni ısıdêr, o sana fikir verer, o sana yardım eder herbir işindä. Ne oynayacez burada? Geçer bir-iki gün, mam geler dä deer, evä gitmezsin, sora inan gidersiniz. Orada bir uşak kaybelmiş. Bir naş patlamıştı, bir uşak kaybelmiş, bir çocuk kaybelmiş. Biz gidärdik hep o kadar. Sora pek gücendiydik, ani bizim onca bizä oyuncaktı o, o tank, o Tretyakovun tankıymış. Buna bän soracam, açan desem. Üstü da geçti bu, da hiç yoktu da, jurnalistik için dä yoktu laf da, bir şeycik. Bitirdim şkolayı, islää üürenärdim da istäärdim, vardı benim bir üüredicim, Mark Pavloviç Kamenetskiy, nemetskiy dilindä üüredärdi. O bana dedi, sän sade perevodçik. A perevodçik yoktu nicä girmää, çünkü lääzımdı hepsi moldov dilindän. Da bän o zaman deerim, genä kiminnän gidecäm? Mama, baçıylan, dediler, gitmeyecän bir yana yalnız. Bul bir kimsey, kim Komrattan gider. Da sän dä onunnan gidecän, alırsın, sendän cuvapçı olsun. Buldum. Mariya Vasilioglu, o bizdän biraz taa büüktü. Bölä bu aylä, bu aylä ölä girgindi sansın. Onnar hiç korkmadılar bir şeydän. Korkmadılar bir şeydän. Onnarın kızkardaşı bir kerä gitmiş, yollanmış gitmää başka, neysä, da düşmüş nemţelerä esirä. Da çıkmış oradan da genä gelmiş geri. Onun bir kızkardaşı vardı, Olya. Mariya Vasilioglu, Olya, kızkardaşı. Maruneviç, siz O Vasilögluydu. A sora Maruneviç oldu. Onu şindi biz hepsimiz bileriz. O bizim tarihçi, o bizim girgin. O bizim girgin. Gagauziyanın anası. Da bän onunnan gittim. Da gittim, dedim, Marusa vermişti dokumentlerini istoriya fakultetinä. Bän dä oraya gittim. Açan gittim, bana deerlär: «А мы на этот факультет уже не принимают». А почему не принимают? Я приехала, меня мама, папа нарядили, отправили, чтобы я поступила в институт. Вот, да. А потому что там уже конкурс большой. Bän deerim, deerim: «Ну как же я обратно вернусь? Я же не вернусь уже обратно. Мне нужно поступить в институт. Мне бы поступить в какой-нибудь факультет, где нету, не нужно математику сдавать». Не знаю, я просто боялась этого, почему. «А идите на биофак». Я пошла на биофак. А отправили меня с чемоданом, Verikam taman armatadan geldiydi. Onun çemodanını aldılar. Koydular da hepsicii kiyatlar, hepsicii sadece istoriya fakultetinä vermää. A burada hepten başka ekzamennär. Da düştüm bir kızçaazlan obşçejitiyada, açan kablettik, işte, uyuma odaları. Düştüm bir kızçaazlan, angısı başka grupadaydı. O verärdi fizikayı, bän himiyayı, o verärdi himiyayı, bän fizikayı. Сочинение hepsimiz bir erdä yazardık. Da ondan geldim, yazdım, hepsicii yazdım, verdim, 4 bal kablettim. Kablettim 4 bal da, sora geldim da deerim, ответственный sekretarä deerim: «Bän, nestä, girmeyecäm». İşittim, deerlär, Belçikada yokmuş, nestä, студенты. Orayı дополнительно da var. Bän giderim, o da beni çeketler lafetmää da deer: «Нет, мы вас не отпустим. У вас все хорошие оценки, кроме того, сейчас готовим кадры для юга и всех принимаем вне конкурса». Только вот 57-nci yıldı. O zamanadan bizdä hepsi işlärdilär insannar, kim gelärdilär, kimi yollardılar bri. Diil çoktan okudum «Исповедь Уразовской». O yazêr hepsi o insannar için, angıları bri geldilär deyni bizä yardımcı olmaa. Da o bütün deer, yazêr: «Я сама из Алтая, я всегда скучала по своей родной сторонке, но нас никто не отпускал отсюда. Мы должны были отработать». И только в 57-м году начали эти самые. Вот мы, вот, первый, кто из Комрата уехал в высшее учебное заведение, kim gitti üüsek fakultetä, instituta üürenmää, Nataşa Panteleyeva, Mariya Filimonova hem Mariya Andruşoy. Onnar taa 54-tä gittilär üüsek. Da sora çekettik biz onnarın, açan biz çekettik, bizä meşgul olêrlar, o zaman çekettik biz dä nestä etmää, gitmää onnarın arasına. Ne türlü taa, значит, te geçti vakıt, üürendim, bitirdim fakulteti, biologiya fakultetini. Çekettim şkolada işlemää, beenmedim. Kaldım işsiz. Kaldım işsiz da deerim, näänı gideyim, çekettim aramaa iş. Bana bir kerä gittim raykom komsomola da, o bana deer: «Ну, какую вам работу предложить? Вы же с высшим образованием. Ну, мы можем кому-нибудь там, кто 10 классов кончил, кто там девять классов. Ну, вы с высшим образованием, какую вам работу? Вы учитель». Ну, ладно. Vardı bir kafadarım benim, çoktan, bizim ailemizin kafadarı. Deer: «Анечка, я слыхала, что в редакцию нужен человек, который будет исправлять ошибки. Сможешь ошибки исправлять?» «Вроде смогу, Марья Ивановна, не знаю». Кузнецова Марья Ивановна. Она поговорила, orada işlärdi Nona Dikaya. Nona Dikaya geldiydi Leovadan bri. O da diildi jurnalist. Yoktu hiç jurnalist kimsecik. Geldiydi bri da yaşardı gostiniţada. A Marya İvanna, gostiniţaya kim gelärdi, onun uşaklarıydılar. Büün dä ölä. Te çıkmêêr bir anı, ama hep bir zvonit eder bana, ne yapêrsın, bunun için işittin mi, bunun için işittin mi, bunu bilersin, bunu yapasın, bunu yapasın. Hepsicini biler. O da lafeder Nonaylan, Nona söleer redaktora Sorokinaya da bän gelerim redaktora. İşä gel. Oradan ne türlü söledim, dedim, берём, если стенную газету выпускала. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü «Gagauziya gün-gündän» programası, angısını biz yazdık Gagauziya patriotun, benim kolegamın, Gagauziya şannı jurnalistin evindä Anna Nikolaevna Jekovanın, yaklaştı sonuna. Taa bir isteyim getirmää aklınıza, ani bu insan pek büük iz braktı hem dä brakêr bizä, gagauzlara, tarih uurunda hem dä dil uurunda. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.